Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC ka pynpaw ka jingsngew pyrshah kaba jur halor ka jingpynthut bad ka jingpynmih ïa ka jingsawa kaba palat pud na ka jingpynlong ïa ka tamasa Cherry Blossom kaba dang shu kut shen hapoh JN Stadium Polo, kaba don hapoh ka jaka shong shnong. Ha u kyrwoh ba la pyllait ha ka 18 tarik Naiwieng, ka HYC ka la ong ba kiba bun na ki nongshong shnong ki la pynpaw ïa ka jingbym sngewsuk kaba la pynmih lyngba ki jingtem jingput kiba sawa jam bad kiwei pat ki jingleh jingkam kiba la jia ha ka por mynmiet synñia, kaba la wanrah ruh ka jingdheng kali bad ka jingbym lah ban pynïaid beit ïa ki paidbah kiba wan sha kane ka tamasa. Kum kine ki jingpynthut ki la ktah jur ïa ka jinglong jingman kaba man ka sngi, ka por pynjah thait bad ïa ka jinglong jingman ha ki longïing longsem, ki samla pule, ki riew tymmen bad kiwei pat kiba shong ba sah marjan ka JN Stadium, ong u kyrwoh. Ka HYC ka la ban jur ba watla ka jingpynlong ïa ki tamasa kum ka Cherry Blossom ki lah ban noh synñiang sha ka jingkiew jong ka jylla ha ka ïoh ka kot, hynrei kim dei ban wan ha ka dur kaban ktah ïa ka bha ka miat jong ka imlang sahlang. Ka jingpynbiang tarajur ha kaba pynlong ïa kum kine ki tamasa bad ka hok jong ki nongshong shnong ban ïoh ïa ka jingsuk bad ka jingshngaiñ ka dei ban long kaba kongsan tam. Ka jingleh kmen jongno re kam lah ban pynduh noh ïa ka hok ba kongsan jong kiwei pat ki nongshong shnong ba kin im ha ka jinglong jingman kaba suk ba saiñ bad kaba shngaiñ, ong ka HYC. Ka HYC ka pyrshah jur ïa kiba kum kine ki program kiba ktah ban pynlong ha ki jaka shong shnong, khamtam ha sor Shillong ha ki por kiban dang wan. Nalor kata ka la ong ruh ïa kiba kum kine ki tamasa dei ban pynlong sha ki jaka kibym dei ki shnong briew, kata sha ki bynta ba pajih na sor Shillong. Kumta ka seng ka kyntu ïa ka sorkar ba kan shim khia halor kine ki jingeh bad ban pynthikna ba kiba kum kine ki program hadien habud ki dei ban long kiba lait na ka jingpynthut ïa ki nongshong shnong.